Gorthugher da, pubonan. Haneth, ni a vynn redya Ple'ma Spot? Yth yw lyver marthys gans folen eylmovya ynno. Mirewgh. Hag yth yw lyver da gans Neythi omma. Ytho, gwren ni dalleth. Ple'ma Spot? Neythen. Spot drog. Prys kinyow yw. Ple hyll ev bos? Ha dell leverewgh, ev a gar tochya an skeusennow hag assaya ygeri an darasow ha fenestri hag erel. Ytho, pur dha yw ragdho gwari ganso. Ytho, usi ev a-dryv an daras? Nag usi! Henn yw ors ow tybri seth a vel a-dryv an daras ma. Nessa folen, Neythi. Usi ev y'n klock? Gwren ni ygeri daras an klock. Nag usi! Neythi, henn yw sarf, bydh war. Usi ev y'n piano? A yll'ta ygeri, Neythi? Nag usi! Henn yw dowrvargh gans edhen warnodho, neb usi ow leverel nag usi ynwedh. Nessa folen. Usi ev yn-dann an grisyow? Nag usi! Henn yw lew, Neythi. Henn yw lew gans bejeth tynn. Yw henna tynn war y vejeth, Neythi? Nessa folen. Usi ev y'n dhillasva? Assay, assaya. A yll'ta ygeri? Nag usi y'n dhillasva, henn yw sim. Henn yw sim ow kregi hag ow tybri banana. Pyth yw war nessa folen? Usi ev yn-dann an gweli? Ha henn yw an gwella folen gans Neythi, ev a gar assaya ygeri an gweli, hag yn-dann an gweli yma krokodil. Yw henna krokodil nownek, Neythi? Am, am, am. Usi ev y'n gist? Nag usi! Otta, Neythi. Ottensi oll, pednow gwydn. Tri anedha. Ottena Spot. Yma ev yn-dann an strel. Gwren ni removya an strel. Nag yw henna Spot. Henn yw kroban ow leverel mir y'n ganstel. Ytho, ygeri an ganstel, Neythi. A yll'ta ygeri? Ottava! Henn yw Spot. Henn yw Spot. Maw da, Spot, deber oll dha ginyow. Ha Spot ha'y vamm dasunys. Gorfennys. A garses jy an hwedhel na, Neythi? Gwren ni leverel Duw genowgh. Duw genowgh hwi.